أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين. اللهم صل على سيدنا محمد في الآخرين. اللهم صل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, o kuɲinde ŋo kata o maremun sukka o mantenga. Inshallah, o wa Allah tigana na barigan sauna a dangani. O wa munduna maga. Arna nema do kisen jidini farsenden kama, aro i dunkonu, kapa sahabanunga, kapa siro sire ga batide bate. Arna nema do kisen jidini. I sukka o manten kama. Donc, o wa la ke, on continue. Wala laxi dangi degere o ga se hume kama. Ken ni salatu safari, terenden salle, an ga na tere killen di. Donc, tere kille be gilo nga o kon dege baga. Donc, o ken ga ni, wati ni burdunu naxati. Donc, burdunu naxatin xa ba gemme 80 aro kilonu 5, takriban. Donc, 80 aro kilonu 5. Bon, an ŋo gilli noxu be, aro an ŋa wara kembe noxu be, a ga na ke baka wumbe hume ga bungu ke. Donc, sariya nda ne hunde ɲanda. An na salle nde hundi. Sallu be no di hunu, ken ni sallu ku sikay: salahana, laxasara, awa saxo. Donc, huturo ŋo toxi moxondi. Soxo ŋo toxi moxondi. O keta toujours ken babu timme. Ba warni babu kurumba be jopa. Donc, babu no kun tinta me. Sabu keni, o hayni humbe jopa keni jamu on babu nga. Jamu on yani, na sallu hilli kahuma me. Mais saro o ga babu ke jopana. Donc, na sallu hilli kahuma me sariya di, a warni do kala hala no, kala hala no. A warni do la hala danda no. Donc, la hala no siki kata naxato yi. Ayi woni, Allah a hana hana ne kangai. Komi a warni babu ke me kuma setina. Ken ni terana, sere be wo tere killen di. Sere be wo tere killen di. Donc, an ga mundana ngiri. Donc, noxu su ga na koni babu ke ri na ti zawali. Zawali ɲani salahana ŋaxati hana. Zawali ŋore yani kiye ɲilaye. Kiye ɲilaye ɲani. Donc, kiye ŋa na bugu, kiye ŋoro ki baka ye, kiye ŋo ga mana li kata kamu naxanen ŋa. Bon, kiye ŋa na kiye kamu naxanen ŋa neti, an ga na sigi, bon, an da sirahu wali ro an palle, an da sirahu wali ro an kane. Yo tini ke ŋaxati ra ti zawali, ou bien an ga na ko be n siginte ŋari. Donc, an da sirahu wali ro ko be n kanke na sirahu n ta ro ke baga ina. Ke ŋaxati ni zawali. Donc, sirahu ŋorni dige n commencé kata ke baga ŋa. Ke ŋaxati yani, o tini ti arabu no ŋotna rati zawal. Donc, salana ŋaxati ŋa commencé na no. Donc, bon, noxunu benu kiye ŋa na normal ŋa, ke waxati wo ɲana na ngemu midi 30. Donc, comme noxunu lahala ŋa da bana moxo be ri. Mais honu maxa, donc, masala noxu benu kiye ndepe ŋa ni, ke wo ɲana waxati nu gilli midi pili. Donc, honu maxa, a wara ɲama kata 14h ou bien 14h30. Donc, kiye ŋa da bana moxo be ri, lere xere xere nden tay. Ken sababu ra ŋa wali honu salana ŋa commencé ne, donc, gilli midi. Jamanu yogo no honu xalle ŋo commencé ne, donc, une heure. Donc, ou bien kiye ɲilayen sababu ra, waxati nu salana ŋo gemme ke, honu gemme ke, honu gemme ke. Donc, mais lamuren xonni, waye gara ke sirahu yille be koni. Bo ke gana ɲa ŋorni giri, amma giri hina. Bon, a ɲi me waxatu an ga na giri, woro kiyen xenne naxa, an ta siki. Donc, ou bien an ta munda nan siki. Bon, gilli an girinde ke, an ŋo sallana no laxasara n kappa me. An ŋa sallana n sallini, na laxasara n sallina kahi ken bati suri. Sabu an ŋa sallana ya waxati ndi, mais terinde nda ruwan sababu ra, sariya nda nehoye ɲa nda, a na laxasara n salli na kahi, pour que na lan terinde na continuer ro terinde ŋa. Donc, o tini ke jamu be ga o gemme terana nda. Ke na tawra mani goy. Mais français, fata ma je gabe wari, o rakon won ke ga. Bon, jamu be landini, yani, a toxo, kamme ŋa na i kamana li. Walma kamme nta kamana li, lo te ɲa wari a ro bite. Donc, huturo ndo sawo ŋo kappa me. Mais kono na ɲana, misiri dun kono. Donc, misiri dun kono. Walma noxo wo noxo, jamango bagaro noxu tana no, a na li sallino. Donc, ku ɲa o ken jamu ɲana. An bana wa sallina n kara, donc, sere tana a be no wono doro, sere tana nta baga noxu tana na li. Kamme ŋa na ri moxo wo moxo, an ŋa ta jamu ɲana. Donc, ken jamu be landini ŋa. Jamu a sikandini, donc, Arafa kota. Yo sallana ndo laxasara ŋo kappa me, hibe no go Arafa kureni hijano. Sallana ndo laxasara ŋo kappa me no. Bon, i ga na kira Arafa, kiye ŋa na kenu ni toxono. Yo baka Arafa, nan diga Muzdalifa. Bon, Muzdalifa ga, huturo ndo ken ŋuro, a wo gemme bana ŋuro, huturo ndo sawo ŋo kappa me. Donc, keni jamu n tawra sikandini ŋa. Jamu tawra naxatani be ga wayi, keni masalan watunte, sere be tiru ɲa warna, walma xiti ɲa warna, walma a wate ŋo tuko ngolbe na giri. Bon, gilli sallana ŋa xati, a ga na somi nanti ke ŋo i kitana xo me, ay me i diga moxontu. Na sallana n salli, bate sura wala laxasara n sallini. Na kahi. Donc, walma sallana ŋa xatin kiɲe nani a wate ngolbente ŋa kama, ou bien a tiru ngirinteni. Donc, a na ti ngiri, a wo ɲana sababu ya na hi kiɲe. Donc, a ro sallana n sallen toxono ina. Laxasara ŋa na kiɲe. Kata, awa, laxasara ŋa waxati muxtari ŋa wo baka. Laxasara sallana n sallini, na laxasara n salli, na kahaya. Donc, jamu ku tawranu naxati yani. Donc, babu ke raxe ŋorni kiɲe buy. Namu. Ati wa sifatul jam'i. Jamu ɲamoxo. A worni joppe terden xalle. Ati jamu ɲamoxo bayna salatayni al mushtarikatayni fil waqti. Jamu ɲamoxo sallu hiliro me naxa. Al mushtarikatayni, sallu hilli be ga wo kappa fil waqti, waxati ndi. Donc, la budda, jamu ŋa na ɲana noxusu. Jamu ŋa wo ɲana noxusu. Foke a na ɲi, a wo ɲana sallu hiliro bero me naxa. A na ɲi kun sallu hilli wo me ɲini waxati. Sallana ndo laxasara ŋo me ɲini waxati. Huturo ndo sawo ŋo me ɲini waxati. Bon, soxo ndo sallana nta me ɲini waxati. Bon, laxasara ndo huturo nta me ɲini waxati. Sawo ŋa ro soxo nta me ɲini waxati. Donc, la budda wa hirini sehe terende jamu be kama. A wo ɲana sallu hilaro me naxa al mushtarikatayni, sallu hilli be ga wo kappa fil waqti, waxati ndi. Donc, a hukumuni xanxay sariyandi, a kiteni xanxay. Rukhsatun, nehundani, nehundani terana nda. Donc, ken ŋuren mani, awa, terana nda ndu kallafi, na obligé na bani su salli waxati ŋa. Donc, a wo gemme, a wo gemme. Mais nan kata na jamu ke ɲa, nehundani doro, sariya ŋa ra ɲa, donc, Allah subhanahu wa ta'ala ga ra ɲa, i komunda. Donc, ken sababu ra farendi sallallahu alayhi wa sallam, i ke wa xannu, Allah ga ra nehunde be ɲa noxu be. I na ke nehunde ɲa, i ke wo ke xannu dinanta, nanti a na liti ho ŋa i ɲamoxondi. Namu. Ati iza kana, jamu ke wo ɲana, nday terana ŋa wo, fil barri, sellandi, duna al bahri, a ga hiti ti hanŋe ŋa. Gina de terende ŋa wo ɲana sella ɲa. Terende, wa nta ɲana, an terende nta do hanŋe ŋa, a ɲana sella ɲa. Donc, al barru, keni sella. Al bahru, keni hanŋe noxo. Donc, ŋuɲan xoten kamma n tawranu hilli. Al barru wal bahru. Donc sella a ro hanŋe. I ma an terende na ɲa sella ɲe, an na an ta ɲe, ou bien o dawa nu ɲa kama, walma awa mobili, donc walma avion misalinde. Hanŋe, donc horo be bateau nu me. Namo. Bon, ke jamo be hay ɲana terendeni. Ke ta xerexerene nanti fo ke a na ɲi an tere kille, an gila na kiɲe ke degereri la. Haqqe dura manta ke ŋa. Terende o terende ga wono. Donc a ɲi me ga watu na sallu ku hilli ka huma me, ke ɲani handa. Woni shartuni wono koni ku ŋana timme. Donc sariya nda ni hunde ɲanda, a na ku sallu hilli ka huma me. Salahana ndo laxasara. Ou bien huturo ndo sawo. Namo. Wo ke ta tirana. Wa an terende ke noxoni. Baro ɲana sara ngiri, ara wo ɲana, awa, salahana ŋaxati n kiɲe na ɲi a ma giri. Salahana ŋaxati n kiɲe na ɲi a ma giri. Bange me watu an ga na giri. Oro kiyen xenna an ta muna nan sigi, ou bien an ta sigi. Donc yere gilla ngirinte. Sere ya nda ni hunde ɲanda, a na salahanan salli. Donc na laxasaran salli na kahay. Bane. Wayi wo gani, ou bien an da terenden commencé na ɲi salahana ma kiɲe. Masala an da terenden commencé gilli sowa ɲa. Donc na ɲi salahana ŋaxati ma kiɲe. O salahana ŋaxati na ɲi terende gere. Bon na kusa na daŋo terende ke sigindini na salahanan salli. Donc na continuer la laxasara ŋana kiɲe na sigi. Ke ŋa wandi ŋunu. Donc salahana ke waxati ŋana kiɲe, an ŋo continuer ro an terende ŋa. Bon laxasara ŋaxati hana ŋana kiɲe, an ŋo yanqana na an salahanan salli, na laxasaran salli na kahay. Donc o gara hana be koni, o tini ganda jamo takdim. O hay gara ke hillandi be koni, o tini ganda ti jamo takhiri. Jamo takdimi ŋoreni, an da laxasaran salli na same i waxatin kane, jamo sababura. Jamo takhiri ŋoreni, donc an da salahana ŋara na a waxtu darura ndugu na kahu laxasara ŋa. Namo. A wurni kiɲa koni. A tu fa iza zalati shamsu. A ti kiye ŋana yille. Ala al musafiri, tiranan kama. Wa huwa fil manhali. Na ɲi tirana ŋo girirandi. Al manhalu. Manhalu ɲani bi ma'ana jibe. Dawanu ŋorni mini jibe. Dawa minira. Arabu no tini ke ra al manhalu. Donc mais iro lafusu mo ke worni no ko sorongo me ɲini no. Donc tere kille noxoni sorongo kapa me no xo mi garanu. Misali nde iro ŋuraru ni kiɲe. Ke ŋureni mani kiye ŋana yille tiranan kama wa huwa fil manhali. Na ɲi tirana o i giriraŋa a ma giri hina. Ke ŋureni mani salahana ŋaxati hanan kiye, na ɲi a ma giri hina an ŋa muna nan giriya. Keni bane. Awo ni hukumunu hilla koni na su jawon kini komi wara koni mo bere. Aw wa huwa rakibun. Walma kiye ŋana yille na ɲi tirana setunteni home. Yani zawalin kiye na ɲango tirnde no wandi. Wa nawan nuzula. Akhara yanqe ŋaniya. Ba'da al maghrib, ba'da al ghurubi, kiyen kenu halliya. Jama'a, aw kahuma ɲana bayna salatayni, sallu hiliro me naxa ke ŋaxati suwi. Salahana ndo wara masala hana be koni fa iza zalat shamsu ala al musafiri wa huwa fil manhali. Zawalin ke na ɲango giriraŋa ma giri hina. Donc salahana kiro laxasara salini kahuma me. Walma awa salahana ŋaxati na ɲi an ŋo tirnde ɲogo yari. Wa décision ŋa nanti a ɲa kana ma kiye ŋana kenwa. Donc oro laxasara ŋaxati ŋana kiye, an ŋo yanqana na salahana salli na laxasara salli na kayi. Kina ti jama'a, o kahuma ɲana bayna salatayni, sallu hiliro me naxa. Jam'an, kahuma ya suriyan. Ke ŋani sawra maŋa. Jam'an suriyan. Suriyan yani o tini ke ra ti jam'u suri. Imma jam'u taqdim walma jam'u ta'khiri. Bo ku hilli su kawmande ŋo killi ti jam'u suriyu. Jam'u suriyu ŋuriyani li anna sawratahu, sabu an bay ga ra ɲa ɲamoxo beri. Sawratu jam'in. Donc ke na xo me jam'u sawra ɲa. Ke ŋore mani, a ɲa moxo ke na xo mi sallu hili yan ka huma me. Mais haqiqan di, laysa bi jamuin. Jamu he. Sabu, li anna kulla salatin waqa'ati fi waqtiha. Sabu sala na ɲi waxatin di, laxasara ɲi waxatin di. Na sababu ɲa, i wo me ɲini waxati. Mais xurayen kama xoni, a wo xo mi i ka huma me. Mais haqiqan di, i ka huma di nda me. Sabu sala na salli, salli waxati ni, laxasara na salli, salli waxati ni. Nam. Yuqi'u zuhru. A wo sala hana ɲana fi akhiri waqtiha. I waxati lagaren di. Wal asra, a wo laxasaran sallini fi awwali waqtiha. I waxati hana ɲi panangundi. Yuqi'u zuhra, a wo sala hana ɲana. Sala hana ɲana woreni, a wo sala hana sallini fi akhiri waqtiha. I waxati, sala hana waxati lagaren di. Wal asra, a wo kitene na laxasaran salli fi awwali waqtiha, i waxati hana ɲi panangundi. Donc, na sababu ɲa tu yinde ŋo nanti, sala hana waxati muxtar, waxati suganinte lagaru mbange. Ke ɲa wo gemme, laxasara, awa, ŋaxati hana n joparu ŋa neti. Bon, sala hana nda ɲage ŋo terinde noxondi. An giri gilli sowa misal de. Bon, sala hana n kiɲe, an do continuer terinde ŋa. Laxasara ke waxati hana ŋa na kiɲe. An kitene na ɲanka, na sala hana n salli, na laxasara n salli. Bon, an bagira sala hana n kite waxati ni, an bagira laxasara n kite waxati ni. Bon, gilli an giri bire ɲa sa, sala hana n kiɲe na ɲi girira ŋa. Donc, no ɲani an ŋi hili sallini ka huma me. Nam, a ɲi me gana ya tu nanti, kiyen ŋo kenne na ɲi a ma yanka. Nam, o kaza, ke moxo wa ni, idha nawa nuzula. Tirana gana yankaye ŋandiya, ba'da al isfirari. Awa, kiye ɲaxen dumbuyen palle. Isfiraru ni, donc, na wutu gilli kiye ŋana bugu soxo ŋa. Alla wara ma laxasara ŋaxati, laxasara n jopa bire ŋa, kiye ɲaxen kullu golle ni. Bon, laxasara ŋaxati hana ke na dangi, kata kiyen xenne ŋa, a wo commencene na kiloru netema ŋutu. Donc, isfiraru ni kiloru netema. A gana yankaye ŋandiya, ba'da al isfirari, kiye ɲaxen dumbu halle. Donc, qabla al qurubi. A ro a ra yankaye ŋandiya, awa, kiyen xennen kane. Donc, ke moxo wa ni, awa, o yajma'u. Donc, a wo ka huma ɲana, sala hana n do, laxasara n do me naxa. Na ka humaye ɲa, sala hana n do, laxasara n do me naxa. Awa, terinden di. An giri bire, ou bien sala hana nda ɲi terinden noxondi. Donc, na sala hana ŋarana, laxasara ŋaxatin du. Donc, ken ni ke wo sehe ken kamma. Bon, ke ta waher ni kiɲe humbe yi. Ken na huturo, a ro saho n do me naxa. Awa, a toxo, yani, huturo n do saho n do me naxa. Na ka humaye ɲa huturo n do saho n do me naxa. Kamen sababu ra. Walma kamen ta kamana lime bite ŋari, lote ŋari. Donc, ka humaye ŋo ɲana huturo n do saho n do me naxa. Mais sara wo kiɲene ke ŋa. O ga sehe humbe kama sala hana n do laxasara n do me naxa terinden di. Ke moxo bane a wo, huturon karo saho n di. Donc, kita yiguma ke ma ke ŋoni, mais ke ŋo famini digame ke noxondi. Kiyen kanu halle, tirana ŋa mundana n giri, bon an gana giri. Donc, terinde ke noxondi, an ta mundana n sigi, o ro fajiri naxa. O ken bate suri, an ŋo huturon sallini, na saho n salli, na ka hayi, na lo terinde noxondi. Ou bien, kiyen yan kanu nange toxo terinden di. Bon, nan kusa na sigi ken na huturon salli, a bande wono, an continuer o terinden ŋa. A ɲi me nda tu nanti, awa, an ŋo yankana, yaro wuru noxondi, an continuer o terinden ŋa. Donc, an gana yanka, an kitene na huturon salli, na saho n salli na ka hayi. Awa ɲini huturo ŋaxati, hana n bugu, a waxati darura ɲana no, awa ɲini saho ɲa waxati kuno. Donc, ke moxo bane yani. Inshallah.